Oke, kali ini kita siak hula-hula ma ibana ro. Siak hula-hula. Siak hula. Iya, nama kan? Khusus. Oh, siak hula-hula. Hula-hula ro. Oh, lo. Oh, pertama te. Oh. Contoh tok, ada tok tentang aha. Contoh marujung ulu, ni era pasasot. Saput. Saput songon i. Oh. Boha do upasalana, boha do, songon dia do teknik pertama. Contoh kan sian tulang di. Oh, lo. Saput. Oh. Boha do mulai pertama na sa masuk tusi songon i. Oh, boi. Songon dia do teknik apa? Ngai boi tu. Iya. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, bere nami, bere nami saluhutna. Nunga ro hami sian hula-hula manang tulang muna. Ai ma tulang ison bagasan tingki on. Hami ma pamupus. Huida hami ia bere nami on nunga be saur matua. Jala nami martangiang tu Amanta Debata pasahat hami pasu-pasu angka horas pir dohot marhite angka ulos sitorop rambu. Asa anggiat di pudian ni na pinupus tondi nami on manang pe raja ni pamoruon nami on tu joloan ni ari on, asa ganjang umurmuna, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna. Diboan hami do dison sian hula-hula muna hami pamupus dison. Ima ai mera marlundu. Jala ta martangiang ma i tu Ompunta na martua Debata tu joloan ni ari on. Asa anggiat di pudian ni on raja ni pamoruon nami manang bere nami on, marrok tu toru ma hamu, marrok tu ginjang, marrok tu siamun tamba ni naung adong. Jadi dohonon nami muse na paduahon di hamu, lumobi ma raja ni pamoruon nami hata ni umpasa ni natua-tua. Timbo tiang ni ruma, timbo ma tiang ni sopo. Nunga tung timbo jala ganjang umur ni na pinupus nami on, sai tung timbo jala ganjang ma umurmuna angka na umposo. Parpudi ma dohonon nami di hata ni umpasa ni natua-tua. Andor hadungka ma togu-togu lombu, saur matua ma hamu saluhutna tu joloan ni huta patogu tu pahompu. Simonang-monang ma sian hami raja ni hula-hula muna pamupus. Marhite godang. Oh, songon i ma te. Oh, lo. Itong aha ni tentang hal parsinabul do te. Iya, parsinabul ma i. Molo contoh on na, contoh di hata na meninggal, entah na cewek dang i do, ulos saput ma na dang i do. Oh, lo. Boha ma molo sian itona songon i mangadopi ulos i. Iya, sarupa songon nangkin. Oh, sarupa songon nangkin do te. Oh, lo. Oh. Na saur matua tong do nangkin tong. Oh, sada do mangkatai atau contoh? Boi ditambai. Manang lima on i kan itona. Oh, lo. Lima halak do mangkatai. Umumna ditambai sahalak, sahalak pe nunga. Oh, sude. Khusus dongan tubuna do. Oh, lo, sahalak pe. Sahalak. Ditambai ma, oh, lo. Oh. Holan songon i do ge. Oh, lo. Ima, biar ka saur matua. Khusus ini untuk saur matua. Saur matua. I kan molo kan ni aha i di, i kan di bagas do be. Oh, lo. Contoh aha na. Molo dang i dokkon di hamu, pilu-pilu madungdung ma pilu-pilu na jagar. Sai ma sian hamu raja pamoruon na lungun ro ma tu joloan angka na jagar. Oh. Contoh inang mambuku tu aha, tu alaman songon i. Boha do, adong do hatulang de atau haparsinabul? Oh, anggo na siangkalaki de ma i dohot. Oh, siangkalaki de. Suhut de. Oh. Molo tentang hasiangkalaki, nang di buku luar boha do? Adong do hatana songon i ba? Oh, adong. Songon dia ma hatana. Ala songon i ma di hita saluhutna, di raja ni boru nami, bere nami, ala naeng maralaman ma amang na saur matua on. Asa boi tu alaman. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami, amang parmusik na malo. Ai naeng maralaman ma natua-tua nami saur matua on. Baen ma musik na amang, musik maralaman i. Asa diliat tu hami tolu hali di pogu ni alaman. Baen ma tong musik tarpang, Oh, segala macam. Oh. Baru iangkat ma hu luar ate. Oh. Oh. Baru sai iangkat di luar muse ba? Ba, hami. Adong do na masuk tusi. Ma, minta godang nama tong. Minta godang ma pas. Oh, adong gondang na disi contohna. Kasih dia nomor dua. Oh, inna ma tong. Lomo ma ate. Oh, lo. Amang na malo nami. Oh. Nunga be maralaman amang nami na saur matua on. Asa naeng mamungka tua ni gondang ma hami. Hami bona suhut di bagasan tingki on. Antong na malo nami, ala halak Kristen hami, alualuhon ma jo tu Tuhan Jesus Kristus. Oh. Oh, lo. Tusi do ate. Oh, lo. Baru ibaen ma musik ate. Nga ibaen musik. Nga ibaen musik. Nga ibaen musik. Oh, sai selesai musik, selesai. Jadi nunga denggan ibaen ho amang na malo nami, nunga ialualuhon ho be tu Tuhan Jesus Kristus. Antong na malo nami, asa na tua-tua disi tano dege sian ujung. Nang sala hami do huparadaton hami. Alualuhon jo tu amanta raja na liat na lolo. Oh, Iya. Iluhut tu ma ate. Oh, dialualuhon. Oh, dialualuhon. Alualuhon. Oh, alualuhon. Musik do ate. Oh, lo. Oh. Iya, mangkatai Parsinabul ma tusi te. Olo. Nunga denggan i dohot amang na malo nami tu amanta raja ni liat na lolo. Asa naeng marsomba ma hami, asa margondang mula-mula ma hami. Baen ma amang gondang mula-mula i, asa marmula gabe, marmula horas. Oh, tu i baen ma gondang te. Olo. Sai ma muse, sai gondang, adong do muse. Ya. Asa ai ibaen ho gondang mula-mula amang na malo nami. Asa somba hami ma jolo. Gondang somba tu amanta raja na lolo. Gondang somba. Amanta raja on aha do? Amanta raja na liat na lolo. Na liat na do, atau pangisina do? Oh, pangisina ma. Na liat na lolo ma sude jolo ma i. Jolo ma i. Oh. Amanta raja. Oh, kata amanta raja na lolo. Era raja-raja huta ma te. Oh, nunga disomba hami be amang na lolo tu amanta raja na lolo. Asa antong na malo nami, na malo nami. Asa liat panggabean liat parhorasan di hami. Asa liat tu hami, baen ma gondang liat-liat i. Oh, ibaen ma liat-liat te, gondang te. Oh, liat tu nunga. Liat tu ma te. Oh. Jadi nunga dibaen ho denggan amang na malo nami gondang liat-liat i. Nunga liat panggabean liat parhorasan di hami bona suhut na di bagasan tingki on. Di na saur matua tutu na tua-tua nami on. Asa hami pe na marhaha maranggi hami, rap do pamoruon nami, bere nami, na umpogu ni alaman nami, jolo jabu na ampang na marjual singom na saingon. Ai tu ia adong di ngolu na tua-tua nami on hami, hami na marhaha maranggi. Marsiangka hata na hurang denggan. Asa hata ni pesan na tua-tua ni asa marsisabe-sabe hami, marsiodop-odop hami, marsisuak hami. Hata ni na tua-tua mandok. Asa siboru puas siboru bakkara. Nunga puas ma angka pangkataion dohot siuk-siuk asa puas ma sada mara. Baen amang musikna asa marsisiuk hami. Oh. Baen. Ima tu marsisiuk hami. Oh, marsisiuk. Ima marsisiuk i haha maranggi atau na marhaha maranggi. Oh, na marhaha maranggi. Maranggi te. Oh, sai nunga marsisiuk kan? Jadi nunga denggan dibaen ho amang nami. Nunga hami marsisiuk hami tutu. Saling bermaafan ma hami na marhaha maranggi. Alai songon angka raja ni boru nami, ulak hami di hamu boru nami. Melian. Acara on. Oh, acara on ate. Oh, jadi ro ma boruna, mandok boru dohot bere. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, ulak hamu partingkian di hami. Hami pe, raja nami. Asa ro hami manomba hamu, raja ni hulahula nami. Holan tangan marsomba pe raja nami. Las ma roha raja i tu hulahula nami. Antong na malo nami, baen ma jo musik amang, gondang somba i. Oh, ibaen ma somba te. Oh. Nunga dibaen ho amang na malo nami gondang somba tu angka raja ni hulahula nami saluhutna dison. Ai ro muse raja ni hulahula nami on. Mamohol-mohol hami. Mandebe-debe hami. Ro ma hita muse. Ai nunga ro nangkin raja ni pamoruon nami, hamu boru nami manomba-nomba hami. Ai ro nasida sampulu, sampulu sada simanjujung manomba tu hami. Atau hami pe. Asa ro hami. Mamohol-mohol bere nami on. Asa ro hami mandebe-debe nasida. Baen ma amang musik na hombar tusi, asa siuk-siuk. Asa hatulang mana te? Hulahula. Oh, sian hulahula. Oke. Asa hupol-pol hami angka raja pamoruon nami saluhutna. Oh. Ipol-pol. Oh, iya. Pol-pol. Oh, ipol-pol ate. Oh. Nunga denggan be amang na malo nami. Na hita saluhutna. Ados tahinta. Tabo nai ma musik tong. Antong sata tiu-tiu ma. Oke. Antong. Ai nunga marsipolo-polo hami di hulahula marboru di bagasan tingki on. Asa masuk muse tu acara berikutna. Asa bonai hami amang na malo nami. Hata ni pesan na tua-tua na mandok. Tinahu ma na tio na panguhatan. Baen gondang sitio, dapot ma tu hasahatan. Baen amang. Oh, ibaen ma musikna te, musik te. Oh. Khususna te. Oh. Tung, tung, tung. Horas, horas, horas. Oh, i horas ma te. Piga hali mangoras? Tolu hali. Tolu hali. Iya. Baru ijou ma hulahulana. Oh, ijou ma hulahulana. Jou ma hulahula marpaduan suhut. Oh. Iya. Berarti horas i ma ahana te gambaranna. Oh, i ma gambaranna. Mau rumah. Nah, tiga nih. Iya, udah minum. Mama, dia mau